Respirar sin dificultad es vivir con bienestar. La EPOC y el asma son enfermedades que afectan los pulmones y hacen difícil expulsar el aire. El humo del cigarrillo, la leña o el carbón aumentan el riesgo. Si tienes tos constante, silbidos en el pecho o te falta el aire al caminar, acude a tu IPS primaria. Evita fumar y mantén los espacios ventilados. Cuidar tus pulmones es cuidar tu vida. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Püsanalüle paa'in, aapüsü kataa o'u otta anaa nümüin wayuu. Je saa'u tü masanalüinkat aa'in, ayuuliikat tü shunuikat waneepia, türa ayuisü süsoso wayuu sütüma. Otta müsia jia, motsosü naa'in waneepia. Kasa atüma? Sütüma tü sükaliirakat tü akaijuushikat, tü sükaliira siki, karuwoun, süpüshuale tü mma eekai kaitüin nü'ünaa, türa kapüleesü ma'i süpüla joon wayuu süpüla. Müinka poonojule waneepia, otta ka kee'irale puluwain, otta müsia motsole paa'in, isale püchiki o'unaa, pürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat pünain, puu'ulaa suulia akamüjaa. Waneepia jutata pipiapa'a. Paa'inmajiraapa paa'in, otta paa'inmajiraapa püsoso, aa'inmajiraashi pia. Tü sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu, aa'inmajünaa'u sütüma tü aa'inmajünükat saa'u anaa.